Kristu bøng dvng dvkèní shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq yvlvbán nø 10 tvrø lvbán wa we shø̀mré lvbán svng nøngmaq høq yà íe. Rø du we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka lèga 10 tut 38 kèní 42 høq íe. Yamungkà yv́ng Mata nvng Mari nø Vkàngpè Yesu svng angmaq ó chø̀m yv́ng vtō nø, Mataí nø Vkàngpè Yesu svng dvzøm we bvnlì wàò nø, Marií nø Vkàngpè Yesu hí shvnvng yv́ng rung nø angí shvngøt dø mùngkà rì svng tao wa nø mùngkà yv́ng nø màtá nǿnshì we tvrà vle. Yesu nvng lv́mboqrì nø mvrìng taq mvrìng tvng svng kèní tuq ráì. Weyv́ng Mata tø we svmaré tiqmè Yesu svng ang chø̀m taq vtōòe. Angnv̄m Mari nø wa tø we tiqmè gø vle. Wemè nø Vkàngpè hí yv́ngø rung nø ang mùngkà tāshìe. Iwe Mata nø dvzøm bvnlì luq nø nøtshuk lúngí gvrá Yesu yv́ng svng dí nø Vkàngpèá, vnvm mèí nø ngà waqwa dvzømshì dvzv́r we svng mènøt vma ngà svng dvbvnglv́m èv̄laqò wa nø Vkàngpè Yesu svng Mataí shø̀nò. Vkàngpèí kadø shø̀nò wa nø, Mataé, Mataé, nà nø bvnlì mvme luq rvt gúng dvgíshì nø shø̀mna gøe. Iwe zømdv̀ng lòng nø tiqpv́n wà v̄le. Marií nø welòng rvcv̄ngshì bǿ. Welòng nø ang yv́ng kèní luqwàlv́m mø̀í wa nø Vkàngpè Yesuí rvt kvt shø̀nò mùngkà svng nøngmaq yv́ng nǿnshì we tvrà íe. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq nøngmaq chø̀m svng høq rá we nv̀mnang rì, angrì angrvp rì, shvngbe svng nøngmaqí dvzømshú bvnlì wa welòng kadvgvp mvdvgvp vl we svng nøngmaq yv́ng nǿnshì we tvrà íe. Yadø í we bvnlì yv́ng Mata nø ang nø v́mlv́m aqlv́m dvzøm bvnlì yv́ng loq rvt nø Vkàngpè Yesu svng, Vkàngpèá, vnvm mèí nø ngà waqwa dvzømshì dvzv́r we svng mèsháò ma wa nø ang nø nøt dvgíshì we, gúng dvgíshì we svng nøngmaq yv́ng nǿnshì we tvrà íe. Yamungkà yv́ng jøngjǿng Vkàngpè Yesu svng vtō we dvzømshú wáshì we nø Mata nø mø̀í, Meri mv̀ng íe wa we svng nøngmaq dvdvm nǿnshì pà wa lv́m vní nø, Meri nø pvlacè dvpvt Vkàngpè Yesu nà vhǿm we dvtø̀ taq angó pvlacè, angó lvpat dvpvt vchvk we v́m aqshìlv́m tvrà, gønshaq lúnshìlv́m tvrà svng lún mvyǿ we rvt nø Vkàngpè Yesu hí shvnvng yv́ng rung nø Vkàngpè Yesuí shvngøt we mùngkà rì svng tāshìe wa nø shø̀nò. Gvray nvng vhǿm we dvtø̀ taq Gvray kaq nøngmaq vhǿm we dvtø̀ taq Gvray nvng vhǿm we Gvray kaq kv́mshì we tvrà yv́ng nø nøngmaq dvpvt vchvk vtv̄ng welòng nø v́mlv́m aqlv́m shagúng dvpvt wa we mvdv̀m nø pvlacè gønshaq dvpvt íe wa we svng nøngmaq yv́ng nǿnshì we tvrà íe. Vkàngpè Yesuí shóngshì welòng gø angí shvngøt we mùngkà rì svng tāshì welòng svng Vkàngpè Yesuí nø nøngmaq taq kèní téwa shóngshì we íe. Wervt nø zømdv̀ng lòng nø tiqpv̀n wa v̄le. Merií nø welòng svng rvcv̄ng bǿà welòng nø ang yv́ng kèní luqwàlv́m mø̀í wa nø Vkàngpè Yesuí yadø shø̀n lòng íe. Vkàngpè Gvray nø kadvgvp gø angó kà tāshìlv́m, ang nvng tiqdø zúnshìlv́m, kadvgvp mvdvgvp gø shóngshì we rvt nø yalòng Mata nvng Mari wa we angnv̄m Merió bv̀nlì yv́ng nø Marií nø téwa dvzøm we bv̀nlì svng angí nø rvcv̄ngò wa we svng nøngmaq yv́ng nǿnshì we tvrà íe. Niq vrv́m dvtø̀ yv́ng nøngmaqó nøt mvcø̀n yv́ng Vkàngpè Yesu svng nøngmaqí go we dvtø̀ taq nøngmaq nø nøngmaq nøt dvgíshìlv́m dvpvt mø̀í Vkàngpè Yesuó kà tāshìlv́m dvpvt mv̀ng íe wa we svng nøngmaq dvdvm nǿnshì we tvrà íe. Vrá nø yadø dvzømshú bv̀nlì rvt nø Gvrayí mòngzø̀ zí welòng svng gø nv̀mlat lèga 18 tut yv́ng gø nøngmaq yv́ng nǿnshì we tvrà íe. Abrahamí nø vgúnshì we vsvng vshø̀m gǿ svng dvzøm we rvt nø ang chø̀mmè Sara nø shagúng te we dvtø̀ taq Gvrayí ang svng angcè pè zíò. Yadø í we dvzøm we bv̀nlì nø jøngjǿng vchvk we rì dvpvt dvzøm we shóngnøt mvré cvtnøt taq kèní dvzø we rvt nø dvzøm we bv̀nlì wàò rvt nø Gvrayí mòngzø̀ zí welòng íe. Vrá nø nøngmaq nøt mvcø̀n yv́ng gø niq vrv́m dvtø̀ yv́ng Gvray kaq dvzømshì we Gvray kà tāò wa we tvrà taq kèní nø yadø í we ìshøt ìgv̀n rì svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Gvrayí mòngzø̀ zí we tvrà svng kadvgvp mvdvgvp lúnshìe wa welòng íe. Vrá nø Mata nø ang wà we bv̀nlì yv́ng nøt dvgíshìe, gúng dvgíshìe wa welòng íe. Yalòng nø angí rvcv̄ngò bv̀nlì dvzømshú bv̀nlì taq kèní ang nø gúng dvgíshì nø ang vdè svng ang vdè téwa vchvknge. Ang nø zømdvng íe wa wedø bv̀nlì wa we tvrà svng nøngmaq yv́ng nǿnshì we tvrà íe. Tiqkvt kvt nø nøngmaq gø shvngø̀mré vdùng yv́ng ínìgø bvnì tiqchø̀mrvp vsvng vdùng yv̀ng ínìgø, lìpùngrì vdùng yv̀ng ínìgø, nøngmaq dvzømshú bvnì wàò shìwe dvtø̀ taq, nøngmaq nø téwa vchvk e, wa nø ngà nø zømdv̀ng lòng íe, wa dø bvnì wa we nøt mvcø̀n rì v̄l shashìe. Nøngmaq bvnì wa we vrv́m yv́ng nø zømdv̀ng ngà íe, wa we mvdv̀m Gvray nø zømdv̀ng íe. Gvrayó kà tashì we, Gvray kaq kv́mshì we taqkèní bvnì wa we lòng nø téwa zømdv̀ng lòng íe. Wa we nøt zà we, nøt gúng dvgíshì we, nøt mvcø̀n mv-v̄l we taqkèní bvnì wa we rvtø̀ taq nø Gvrayí nø mòngzø̀l èzíshà. Marií nø vkàngpè Yesu svng ang nø angó lvpat yv̀ng vchvk we zømdv̀ng dø angí nø vtō nø Gvray kà tá we rvt nø ang nø téwa we lòng nø ang yv́ng kèní luwàlv́m mvdaq wa nø vkàngpè Yesuí yadø shø̀nò. Vrá nø Mata nø ang nø angó angnv̄me Mari yv́ng vne zā we lòng svng nøngmaq yv́ng nunshì we tvrà íe. Wervt nø vkàngpè á vnv̄meí nø ngà waqwa dvzømshì dèzv́r we svng mèsháò ma wa nø yadø rø̀tò. Ya nø ang nø bvnì wa we vdùng yv́ng vne zā we nøt mvcø̀n gø v̄le wa we svng yv́ng nunshì. Jøngjǿng yv́ng nø Mata kà wedø dvzøm bvnì wa dvzv́r nø Meri mø̀í ang vdè ang vdèí rvcà ngò bvnì mv̀ng íe. Wervt nø bvnì wa we rvtø̀ taq ínìgø kapv̀n bvnì wa we rvtø̀ taq ínìgø vne zā we nøt mv-v̄llv́m dvpvt íe. Mòngzø̀l we nøt mvcø̀n taqkèní wa shvla we vnvp we nøt mvcø̀n taqkèní bvnì wa shìlv́m dvpvt íe. Wa we svng nøngmaq yv́ng nunshì dvdv̀m nunshì. Wervt nø Mari nø ang nø shvla we nøt mvcø̀n taqkèní vkàngpè svng dvzøm nø vkàngpè hí shvnvng yv́ng rong nø vkàngpè shvngøt o kà svng tao yalòng mv̀ng nø zømdv̀ng lòng íe. Wa we svng nøngmaq dvdv̀m nunshì we tvrà íe. Kolose lèga tiqtut 24 kèní 28 yv́ng dvzv́r Poluí kadø shø̀n nø ma wa nø ang nø Gvray kaq dvzømshì we, Gvray wulgvng baqshì we lòng nø téwa Gvray mv́ngdv̀m yv́ng dvgung v̄l we ìshøt ìgv̀n mv̀ng íe. Wa we lòng svng nøngmaq dvdv̀m nunshì we tvrà íe. Gvray kaq dvzømshú wáshì we rvtø̀ ínìgø, Gvray kà tashì we rvtø̀ ínìgø, kadvgvp madvgvp ínìgø vne zā we nøt mv-v̄l we taqkèní, mòngzø̀l we nøt mvcø̀n taqkèní, shvlá tvng we nøt mvcø̀n taqkèní Gvray kaq téwa kà tá we bvnì vrv́m nø dvzømshú bvnì jø̀ngjǿng mv̀ng gø í dø tiqdvshá Gvray gø we lòng dv̀ng nø téwa shóngshìe. We lòng nø nøngmaq ó lvciq nøngmaq taqkèní lú mvdaq we vmv́ng mvdaq we lòng mv̀ng íe. Zømdv̀ng lòng mv̀ng íe. Wa we svng yamungkà taqkèní nøngmaq dvdv̀m nunshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà